Ake ni ngantu du ka ade nahu ta nggomi e. Au tio kabai kandake kai mu nahu? Hai. Ti ra ne'e wali. Oh, ake kabai. Mone rasa makalai. Ampo ja ana amancawa nahu. Au ku disa kaina doho dua-dua, labo tiwara ina ra ama na si. Au si da mori di honda. Mpoi aki, mpoi au. Oh, mori. Rai oci, ba dae, ma ngeri jara rai. Bune si nggahi, ku sanggup mai ara Manggena'e, be mi dou ne'e. Aina, ya. Anu be da oto re. Oto re ese la awa di wancai. Ncara de rai na, kiru tu dana. Rampa ncara mai na ke. Ngge'e mai sia na ura e. Rampa ncara. Iyo da bebe re. Au ncau ke mu nuntu. Na nggahi ka selingkuh nahu, na nggahi ka buaya, na nggahi ka mba'i nahu. Nggara SMA bensi ake, ya ake ku mandau. Setengah made uma ke da si sama warna cat si ra. Ini pa turu lu'u di uma dou. Ini pa tau ba dou di bui na turu di uma dou. Pala ake da ku uma na. Ya ma ti ja ncara kaina. Nggahi na. Ncihi. Rampa ncara ncau nami mone ke. Ta pa mai nahu e, ma sia ku ura de. Wa'ura kajece. Au si ndake na de. Ina de. Na loa mpa mbo'o. Na loa mpa mbo'o kone di ncai. Mango ta mbeca dana, sadana kone. Aja na mbo'o, wa'ura bune dou ma supu. Wa'ura bune dou ma supu nahu ma katu'u honda. Iyo. Pa mai sia ura na, ha. Meda ka dia iya. Oh, ide. Ita ke ampo de mu mai si. De ampo de mai. Ngena ao mada sandake ra ai mai, kone wara mai. Ede taho nggahi nahu re. Mengerti lalo ba hanu karawi nahu, ando ku ngge'e mpoa, ngge'e maru nahu. Iya, iya. Jago ka dua toho kengge, di Ncando satoho, di Boga satoho. Wa'ura nggori di Boga, tinggal di Ncando. Pala aina doho ta ake pa, ta lao doho ta aka ni. Ti bae ade ku ne'e ma doho e. Au ade eda ba dou di rasa, doho ta dana aka. De iyo, be ra nggahi-nggahi, ta mai. Ta be si? Uma jaga ka de re. Ando ja wara sangga pa dou di uma ara wura puasa ai. Au sangga pa. Na gosip di ba dou, dou di uma. De iyo, Abang. Anu da bade dou di rasa re, mboto ra gosip. Iyo, ncihi romo, ncihi kalalo poda na. Iyo. Alai. Ntoi ja mu mai. Biasa mu mai santoi na ake, wa'ura jarang pa mai ita. Pila kali ku nggomi, ha? Wa'ura nggahi ba nahu. Dua toho kengge nahu jago. Poke sia ura ti ra uru ba nahu. Mai angi, mai mbere, mai ura, mai gempa, mai tsunami, poke mpa jago nahu. Ampo de nggori awi didi na ra hanu jago si, poke ra hanu sepa jago. Lai jago ro. Aja na hanu makalai. Kombi mu curiga kaina hanu nahu lao labo dou siwe makalai, lao gande hanu angi labo dou siwe makalai ro au ncau mu curiga kai. Ando mu bade si zaman ake ke. Kombi ita rau re ma selingkuh rau si, Abang. Mada re ku dahu. Kombi wara wa'a ra mu dou siwe di doro rau mu poke jago re. Ede da ne'e nahu eli, au turu eli turu renta ndede mu. Astagfirullahaladzim. Pila kali kaina mu tahan turu gande dou siwe. Tapa pahu nciro mpa nahu ake, nggomi mpoa mpa ma ne'e nahu. Ngaha gaga eda nahu nggomi e. Ede ka ngaha ne'e ba nahu. Ake ni ngantu du ka ade nahu ta nggomi e. Au tio kabai kandake kai mu nahu? Hai. Ti ra ne'e wali. Oh, ake kabai. Hai, polisi ke tulang rusuk nahu nggomi. Tulang rusuk nahu. Aja na do. Da. Oke. Teren una ane. Teren una ane. Ake da ca'u nahu. Hah? Setengah made ka dou ne'e nahu di tuk na rewe. Eda dou. Terus kali. Na nggahi ba dou di awa rasa ka, pa mai nggahi na ma ndai doho ma. Terus kali wali, tolu kali. Wei dou ake roi. Gitu. Au? Ne'e ba nggomi ade, au, hanu mada ba nggomi setengah made si. Mu pehe ka selingkuh nahu, mu pehe ka au ncau nahu. Ndake pala dou mone, wunga ne'e na kocu sara'a na kone bumea ra lowi wangke. Maci kone ro'o haju mamo. Roi ncau na weki na, ne'e eda perjuangan. Ka ku ne'e jambu di buka ta ede. Abang. Woi. Ne'e ja ba jambu ka mada, ku ne'e ngaha buka kai jambu si pea re. Be si jambu ne'e nahu? Wara jambu ta ede. Jambu ta ake? Iyo. Oh, jambu aka ro? Iyo, poro ma kala di ba ese na. Aina nuntu mporo ndede, wa'ura nggahi mu tamba di ba ese ni jambu. Au sampe raka. Au raka na langi ese ka, ku ne'e ka ba nahu. De iyo, ne'e weha mada, weha dua nggini. De iyo re. Ndi buka kai pea re. Iyo, nahu ma ne'e. Be ra raho nggomi na. Wa'ura nggahi ba nahu. Poro lalo jambu ake. Coba mpa wara jambu ma ntuki na ba langi ta ese na, ku ne'e ka ba nahu. Au demi cinta e. Ede dalam kau kai perjuangan nahu demi cinta. Ndi buka kai pea si. Iya, kone nahu ni ma ne'e gendo, ra nuntu si nggini dua nggini. Iyo kone nahu ni ma ne'e gendo, kone na ma mbi'a tuta nahu di fu'u jambu. Ya, re bune. Wara-wara mena, ba dou ne'e nahu mai ra kau ne'e jambu, labo wa'a-wa'a, wa'ura kajece. Tio ja cuaca labo suasana. Ma di ka ne'e hade si tuka nahu kau. Kau ne'e jambu, ne'e eda si ncamba tuta nahu di awa jambu, mbi'a. Mboro-mboro. Kau ne'e jambu nahu. Nampa jambu mporo. Jambu de si au ke, de ma uis nahu ina. Ta ba ti wara dou ma piu na, hanu ma uri fu'u jambu ake si. Hanu kone ma ngupa dou ma piu ka, hanu korombo ba peke mu, ta ba ti wara piu. Kocu na da. Ini kena ucapan. Tiba udah. Wara na TV kandake, wara na TV mu bote nahu ya. Wara na TV mu bote. Au demi perjuangan cinta ya, ake cinta gitu. Mada lohi kara'ana. Ti ra wa'u de. Ndi poke na ma. Bukan. Ngaha dou roi dou mone wa'u di kampo. Oci, ma ne'e kone fu'u ni'u ma dese ya. Iyo re. Ake ku eda wei meci, eda ja ngango ja ra wei meci nahu ro. Aja ngango wei meci. Dua nggini meci ke pa poke nahu jambu e. Ake pa poke nahu de. De. Lain dua nggini jambu hanu ne'e nahu ke. Upa nggini. Upa nggini. De. Kali ra ja taho ndede ne, ti ku raka mada ke. Tio pea na, na mu tio jaju karing tewe kai. Dan baru be durung ko nahu. Anu ku kalongga na kanira. Ti bae kaina loa kai tewe kai fu'u groso ake. Ncapa kai. Ando lao kamuna mena ahu dari. Wati ma tija wau na. Ede nahu mblok ndede lalo. Alah. Ndei si to'i berba pikam na. Iyo. Berbe dorong kono. Ira, ira. Ake perjuangan cinta bala. Ake sanap karawi koma dua heta. Na ne'e ndake puha dia bunga ura. Ma ngaha ri jambu. Iya, dibuka ke pea, sini buka arah ita. Hah? Sini buka arah. Atau ne'e wa'a ka dula sendiri, oke. Hah? Wati ja wa'u ku ka tau di kadudu na jambu si, di tau katau di kadudu jambu si. Hanu, bungka ara ba ara ke. Hanu, kau si monggo minga hari uma jambu. Iya. Iya. Ne'e wa'a ka dula atau ma doho wa'u kita? De ma ti doho ba'u. Setengah made ke, ina ake me ka ne'e na kau dula ku. Labo na ma kange sandake re. Au da mai nda kena we. Mai nda kena ura ma na'e, siapa na? Ta rasa Serkapi. Rasa Serkapi labo hanu Mangge Na'e. Kombi rau perjuangan coba rau. Demi dou ne'e ke, demi dou ne'e ke ra mai raka ku ara Mangge Na'e. Wati sempat duduk kok na. Hah? Raho ni jambu ngaha ura ai. Tai nahu mba duduk kon hadar pili lokon. Pili lokon ngaha jambu de kai na ando bade sa menata de. Ngaha ura ai. Pea mpa pili lokon kai. Pea mpa nggahi supu kaiha ba dou, nggahi ro kaiha ba nahu ne'e angi labon. Pea mpa ba da hantu fitna ron ndo. Jadi uang. Iya, nomor lucu sepatu ndake. Persis tahan sepatu. Deh. Alah. Sampai doho ta ke dei. Yo, doho ta ke. Ando doho deni si ura puasa. Doho ke doho waura ba'in ti cau nahu ya. Ti ba dero mba badai ma kangen bala. Ndake ore puno ande rau ke tamat. De nuntu au ne. Au ka ne'e poda nahu. Ka ne'e poda ina. Ora nggahim nahu. Au puna raho nggomi ka mbei kum nahu. Au raho nggomi doro ma ntuwa ri, ku wangge wa'a kum nahu. Ku wangge wa'a kar umam ke. Raho nggomi hanu doro ma ntuwa. Nuntu ma der loko si. Weha kampoi. Kone nawa-nawa mori kai ka mbei kum nahu. Bahan pai ma raho nggomi kone nawa mori kai ka mbei kum nahu. Pamper saking setia nahu di nggomi. Saking ne'e nahu nggomi. De ndede mpa elin domo. Tuh, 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 tuh. Ai, wali mbei jambu, hanu waca jambu, hanu kombi jambu firu na. Tuh, tuh. Ake rimam, rau na rimam. Te caru ja ra halus ko cura wewe inahu. Inae. Ita ngge'e di doro. Ede nggihi ka paja ke tanden weli ken pupur gitu. De iyo, au ba wara nggahim na, au puna raho nggomi, raho nggomi jima masa kondo masa, di kondo kam edim, di kondo kam rimam, di kondo kam tutam, ku weli wea kum nahu. Demi ne'e nahu nggomi. Di turu rame. Nah. Irae, Rumae. Kombi ita ke orer wa'am ko si wera'u si teman. Dou siwe tabe wali ra nahu. Nggomi mpoa mpa di ade ma pida ka nahu ke. Lillahi ta'ala. Nggomi mpoa mpa di ade ma pida nahu. Demi Allah. Ade to'i waran ke dou siwe makalai. Ade to'i tabe wali. Wati wara ade ma to'i e. Ade ma ngge'e cili. Na na'e ade nahu. Loa ri ade ma ngge'e cili wali. Lain mone toko ka wubu toko ade. Mari ka nuntum ade ma ngge'e cili. Ade nahu di nggomi mpoam, nggomi mpoa mpa dou ne'e ka nahu. Nah. Tiwara makalai. Tiwara makalai dou ne'e nahu. Pai ne'e nggomi nika kone ake wa'u ra ra nggomi ku. De nika? Wa'a co'i 100 juta ita. Oh, 100 juta ra? Iyo. Te sabune piti 100 juta. Te piti samba'a kanggihi na um 100 juta. Te kanggihi na upa doli ma dodi ya. Apalagi co'i jago wa'u ngateka. Ede coba ku mai telepon. Te mai telepon, bre. Edi HP re. Dengan nahu aja na. Kira siapa? Ita ke ta berdua rocin. Ake da cau nahu bau-bau bra hanu, bau-bau bra taho angi, bau-bau bra roi nenti rima si, bau-bau bra romantis, bau-bau bra ne'e jambu, ne'e ngaha ma ngonco nde ndake bau-bau bra taho angi, ur mbali ndake laon si. Ake da cau nahu. Kombi wara labo dou siwe kena ami ta da ku mare. Aja na na'e wu'u, aja na'e sensitif lenga nahu, lillahi ta'ala, demi Allah lenga nahu. Ake nggomi na'e sensitif, sato'i-sato'i ndede nahu, sato'i-sato'i ndede nahu. Wati loa ka nuntu labo lenga ka nahu karo. La ku bade bota ma bade gopa ape. La ku bade tau ma di oi ape. Dou siwe ma pensi de. Pila kali ku ngoa lenga, yang e. Lenga, lenga. Ori e, ari pa numpa lagi. Aina ndede, imbi pa nahu, yang e. Imbi mone. Imbi harus ma. Aja na nggahi ku. Ake. Tio pa pahu nahu e. Tio pa pahu nahu, tio pa mapu si mada nahu e. Tio pa na, imbi ja pa nahu, yang e, aijana eli ndede. Dula, dula, ura ke la dula. Aja. Manda kulu ta. Nggomi mpoa mpa nahu ne'e, yang, aijana. Aja. Aja na kena. Aja nanti kecil deh. Imbi ja pa nahu, yang e, aijana eli ndede. Au si dambe ando doho da ina. Ya. Ya ana. Ampo ja ana amancawa nahu. Mone makalai da ka. Mone rasa makalai. Au ku disa kena doho dua-dua labo tiwara ina ra aman si. He! Au ra undo. Aina ngupa ngango. Au si lembai de mone. Mone ngao labo karawo lembai ka. Masak. Ampo ja ana amancawa na. Ori, kame Hurip, oke. Kami